Aisu tori no kui, mine yori otsuru taki no otora. Hmoi sa ma pakdi ma, kika isa susuk wu pakdi ma. Miyah ta, nsa ta papa ta. Konani, konani, to, to, to. Hibiki taisen no omi no oto. Mui tada buat, buat silang, buat silang. Niqan uyas Truku na? Uyas Truku duri. Pyasun kita. Manu ba? Lala ka, lala ka uyas Truku ni, midang balay. Naka, dua, dua, hmut. Tai, tai ya, hami. Wabi Truku, tabi kan suyang baba padahal nasani yami. Semunaming lang suhut ta kaita. Nikanan lu, bilung susulik, ngakaklan. Sa, sa, kiya, sa, kiya. Niqan na? Niqan, kiya. Niqan duri ha, uyas Truku duri ha ki. Hay, payi. Manu duri? 有兩隻手， 我也要幫我抬回。 Manu uyas ta suxal? Uyas tama, dpayi suxal ga? Tama bubu suxal da. Nami mnsa baba. Asi tang, asi tang dingil, nika baba rahil. Nunung payu baki. Ake yo. Mhulis kita. Smla ming, buro sokori. Asi smla ming lo, uli si kana alang, yakin suyang. Ake yo. Te, sqrasun balay. Kendamat bi. Manu duri? Niqan na? Ha? Manu duri? Manu duri pyasun su? Ini bi prka ta uda tabi sayang. Ini bi prka uda tabi sayang. Kurusi ni sa. Manu, manu kurusi saw ya? 苦しい。 Kurusi mu. Ungat ka pahung ta baba hari da. Ungat pahung ta baba dagan do. Hari ba, anu, kohonai. Kohonai. La ka intahu masu idaw. Intahu ma ana manu da. Ki kurusi bi na. Kurusi ungat pila. 沒有錢吶，沒有拿錢。 Saw qaras cida ga, niqan ka saw nu uduri, mgrig da ga. Uduri ka? Uduri da, uyas saw tama su ba, tama su bubu su suxal niqan duri uyas nami. Saw cibilaq bi duri ka. Niqan ka niqan. Niqan, niqan duri. Ka malu. Uyas nami ki. Mumi sulak ini wa. So, mumi sulak. Atakan suyang. Baba wadeng niwe. Sbiyaw bi kiya ga. Suxal ki da ha. Niqan ka saw uyas su strung su snaw su suxal? Laba su? Niqan. Kaya mi hino. Ka sk Pisaw Umin na wada mhuqil ni, ka hangan na. Ka sk Pisaw Umin. Sk Pisaw Umin ka hangan na. Hangan, hangan. Snaw laba ita ya? Oh, snaw laba ita. Oh, snaw laba ita. 哎，知道知道。 Kmahangan mu, kmahangan. Mui mi su bi u yuh ni wa, sa u ni musang ya. Ano ko ko? Ya na. Yaku tgail na ro ki muyu ki niyo. Mami suyu yo niyo. Kika malu balay. Hay, nuk baba balay hau yo. Wait, wait, ya. Aku masih lebih masuk kana. 哎呀，會不好意思哦。 17歳、18歳よ。 Ini wa strung Nihong ya ka kiya. Naqih bi suxal saw Nihong ha. Naqih bi. Laqi ku Nihong. Laqi su Nihong. Oh, laqi su Truku. Nihong su. Yaku suran ha, dowey tama mu. 12年間 na, ini klaqi ka bubu mu dga. Lalu nakala bubu mu ga. Tonci Nihong da. Te yaku, te arwana, te sang. Gum alungan mai klabi tunung dak na ga. Musa Taypi uri tenau hang ana manu. Han kiya. Manu ka niqan duri pyasun su? Niqan duri? Ima, niqan saw pyasun su suxal laba su? Niqan laba, ya lala bi laba su suxal. Ya lala bi, ya lala bi risaw snaw, anu, suku mhraw isu ha. Suku isu. Ini kari su, anu, plawa. Sayang malu balay. Niqan laba su sayang duri? Ungat da. Yaku. Niqan. Daha ta daha. Ini ya laba yami. 好的。 Sampan. Sampan. Ya. Payi ha. Payi kiya. 對啊。我是公主。 公主啊。 Tani ku uyas qmbahang su da hini. Uyas laqi hansa. Isu ka rabu mu, tag malu, rabu mu. Wana bi isu kuxul mu. Isu ka rabu mu. Iya, iya. 你看， 你看看。 Rabu mu. Tai tai ami udol laqi ku yo. Ngake kulan ni ka babra. Sida ka puli yo. Wes, wes, wes. Wes, wes, wes. Rimay maku yo, rimay maku yo. Kata nii, rubang ku ngani na, mha ka kata king mu da, oh, mati siya. Manu duri ka pyasun su? Manu ta wa. Wis, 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 wis. Niqan. Iya, iya. Manu ka dujing? Han, kiya. Payi, niqan Nihung, Nihung rabu su seuxal? Uyas, Nihung uyas a. Saw, saw rabu. Ano tame ni. Ya. Mamuri to sita onna no misa o. 今さら人に捧げられないわ。 あなたに季節の邪魔はしないから。おそばに置いてほしいのよ。 哇，歷史呢？ お別れするより Sinta iwa onna dakal. Tayal, tapaq baga, tapaq baga. Tapaq baga, tayal, malu kiya da. Malu bi uyas su ye. Uyas tama mu bubu mu seuxal uri nii ye. Bhangan mu seuxal uri nii ne. Wada inu tama bubu su da? Wada Utux Baraw da. Wada seuxal. Isu ka biyax balay, bitaq su sayang da. Manu duri pyasun su? Niqan na? Truku. Truku. Manu? Wis, wis, wis. Rimuy maku, rimuy yo. Niqan. Wis, wis, biyaw ga. Payi tesu haysu, haysu su balay. Tesu siqan sa. 人家說棒，payi 你會講國語，這國語很會，很標準。家裡說是哥哥噶。 我是都厲害的，我是蠻標準說。 蠻厲害，蠻厲害。 加油，加油，加油。Harap sih. Ay, to ku dulu ya. Ayo. Kusin ka payi. Bi, kusuya ha, sumiya ha, muhen ha, palubi makaresku. Ah. Ngamu ke kelana, mul-, Bawal hagan ni suludan ku kaya ku dat. 即興創作。 Snalu su nanak uyas nii? Iya, sayang ha, sayang ha. Sayang ha. 現在嘛，你現在即興，主要是 sayang 吧，哈。 Musa ku ana inu ga? Tayo kuli ga? 即興創作。因為我聽得出來，好像是即興創作。 Mnsa ku ka sayang, mstrung, musa sa payatun ani. Takas tama ku. Tomoko. わかるよ。 Kiya. 礼儀大事ですよ。 でしょう。 愛に愛心を持ちましょう。 愛に、 愛に、 愛に愛心を持ちましょう。 Manu ka? 愛你在心口難開 kiya? Manu imi na kiya ga? Ano, nuda ka baba da kari ka. Supu ta lnglungan qaras a. Kiya. Kiya, o. Ita lmnglung manu ha. Kntama tu tu kita ya ha. Musa su kyokay huya? Musa su kyokay? Musa. Yaku ga hachi nang nako watalari. Coro kyo ne. Siida hida ga 美國 simpu da. Sisang ku inong li sisang ku mang simpu. Haleluya, haleluya. Musa su kyokay Coro? Coro. Coro. Kiya, han han. Kiya wana. 有了，哇，這個歷史性的一面。